Hai, takam kumri kíríng, siló ngok anu video sopé. So, nolu ka:la dupé, video ako kinggab viral ladung. Ronju Mili loi aru Kampon ko A to Z. So, bí annyi ké video kinggab viral ladung. Ngolu Mising ommang ara:so. So, odokké ajjouko ngolu alochona pénamé sé video sém bonaidung. So, ngo audience falor pora koisu mane. So, kisuman ngo audience hin tatak, katu kata iran check kara iman na. So video sém bonaidung. Sakat aidagji, sakat aimaji. So, nolu comment no jarur comment box lo ajjouko bilangka, ngok video sé aidagnéi mane. So, ngo Kampon ko ké okaiko lupoyé, bihoy. Nok roast binam dé ekdom borhiya. Bimang bidung nohoi, binam kar aidung nohoi. Nok roast binam bidung, aru ainé ainé bidung na. No aru édé pé roast ko bigel dolang aidag ka. So, kintu nok ekta bhul eta ase. Ronju Mili bí baru nom call loina luto bone. Bím Oxomiya agom lukinmam na roast binam dém, delete té kunam dém na. Video dém delete té kunam na baru nom request koina, nom call koina itone. So, no dé call dém record gela, mane social media ba YouTube lo upload nam dé nok bhul eta ase. এইটো ৰোষ্ট পইণ্টত নাযায়। মানে এইটো ৰোষ্টত নাযায় এইটো, দেই। এইটো ৰোষ্টত নাযায়। Odokké ngo Ronju, nom sin ludung, nokké hin ভুল এটা আছে। Karon video dém delete té kunam dé. So, igo am tai. Mili lang kutum miture bara. So, igo am tona dei. So. Aiyo, mami. Sini, abi. Odokké nokké bhul dé, video dém delete tokuné request dé bhul dé. So, no sin Rockstar channel dé India so top né channel. So, no ajak kadu kasu top ka. No okkom kaji. Roasting nok ta dilo. Jonai roast start ka:la dilo. Okkom kaji. So, ajak kale. Bola dung. Upa India sok number one YouTube channel dé, roasting channel dé, CarryMinati ké. So, édé na, ma bona dé ka:dung. So, aipé nom mala, okolo ibomnam gíto. Émpé nom. Nommong nohoi. Aru oinno oinno ainé tani:ém sin ilarak. Aimané tani:ém sin aido bilarak. So, eitu roaster kame. Roaster ké ager dé édémong. Content, enekuwa content pale buluk audience dé mane édém ka:bole lage. Takam mé bulu sin da okkorom pa content mane audience dé édém ka:bole lage. So, émpila ludung. Aru Kampon ko kolopé sin ludungku. No bhul eta korile. Karon bí sin YouTuber é, no sin YouTuber é. ইউটিউবাৰ মাজত মিলামিলি হ'ব লাগে। ৰোষ্ট কৰাটো বেয়া নহয়। Kintu bí nom request eta malang mane call gela na. Call gela request ta mane no video dém bilangkam na. So, édé record dém na no mane oinno pígela sakai ko channel lo upload monam dé beya. Eitu ekdom beya. Odokké Ronju Mili mé Oxomiya agom lukinmam na roast binam dé sin da bohut like paise aru. 4.9 kope paise. Airam na to bita kone. Aru kunu audience pak mane édé ko roast binam bidung kori buji lagibo. Eitu bastobot nohoi, dei. Kintu mane bastobot nohoi buli kobo lagibo, karon Oxomiya lukinmang nohoi, lukindag. Mane Ronju bí Oxomiya lukinmang na mane jun, Kampon ko A to Z na roast ko bidung na. Are lukinmang, ha, iye mane kama. Lukindag. Kintu ol longo tolo kap gépé naman. Ekdom bonaila lukin tama. Sodok léga:pé roast bitak. So, émpila kungi memory sin meragima. Ronju Mili bí Oxomiya lukinmang na sin meragima. Lukindag. So, bujinare émpé kindag, roast bidot kapila. Jot niki ainé sin aipé molarak, aimané sin aipé molarak. So, odokké Kampon ko mé lupé dagku. এনেকুৱা কৰিব নালাগে। Namo dak. ৰোষ্ট কৰক, একো নহয়। ৰোষ্টটো আমি বহুত, আমিও চাওঁ। Ngolu sin ka:la durok. Ami roaster nohoi kintu dei. Ole ngo ka:la nok binam video dém na. Aru jonai roast Instagram tu kalai bit rakhibo. Nol roast émmílo ngo roast video dém ka: rakhibo aru. So, sin ma pemanganda, nolu video dém ka:la. Aro pé, video sém bojéko arimau, so golok, mapoy, sarkam.